Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei păng yom kuh kơ đĭ đăng mih ma duch nă nhŏng oh, lu bơ̆n kon Bahnar đĕch kon kông bơ̆n. Bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang ăn bơ̆n đei pơhrăm dai minh 'bai adrol bơih. Na jơ phŭt 'nâu bơ̆n năm lăm 'bai mă 'bar 'nâu, bơ̆n pơhrăm gah tơdrong wei nơ̆r 'bơ̆r pơma bơ̆n. Trong tơm bơ̆n lăm jơ 'nâu lăm sơ̆p hla ar Kôlôse chăl 4 trong 6. Inh apinh đŏk bơ̆n thoi âu: Bơ̆n athei pơma pơhiôk lu sư ling lang, wă kơ bơ̆n gơh pơdrơ̆ng lu sư mă trŏ. Bơ̆n athei pơma pơhiôk lu sư ling lang, wă kơ bơ̆n gơh pơdrơ̆ng lu sư mă trŏ. Kră Yang Sư pơjing lăm teh đak 'nâu, phŏ teh đak 'mi lơ, nhen thoi Nepal, dah Afghanistan, dah Việt Nam, vân vân. Noh đei lơ teh char 'Bok Kei-Dei pơjing đei 'mi lơ dêh. Na kư̆m teh char tơ gah châu Phi, mă loi thoi tơ teh đak Ghana, tơ anih noh kư̆m tŏ sĕt dêh kơ 'mi. Na anih noh kư̆m lơ wơ̆t đơ̆ng khei 12 truh khei 3 kư̆m đei lơ ŭnh sa bri, đơ̆ng minh pôm ŭnh iĕ tŏ sĕt đĕch. Đơ̆ng pôm hnam dơnŏ kơ lĕ, dah minh pôm đơ̆ng gơ̆p et hơ̆t gơ̆p hŭt, phŏ kư̆m đei ŭnh sa, gơ̆p kơ sa groi, sa mir, sa bri seh teh choh. Chĕng noh wă khan đơ̆ng minh pôm ŭnh iĕ đĕch, ngơ̆m jing sa lơ lăp lơ lang. Noh yua kơ ưh pă oei 'lơ̆ng trŏ. 'Nâu mă nơ̆r 'bok Yakơ chih lăm sơ̆p hla ar Yakơ chăl 3 trong 2 trong 10 'nâu kư̆m đei pơma kơ 'bơ̆r pơma bơ̆n. Tơpă 'bơ̆r bơ̆n bơih mă hơnat dêh kơ bơwei. Tơ bơ̆n lăng tôm kơ sem tơdrong lăm kơpal kông dah đak sĭ, kon bơngai bơ̆n gơh bơwei ngăl, mă lei 'bơ̆r kon bơngai bơ̆n hơnat dêh kơ gơh bơwei. Lăm sơ̆p hla ar Pơđơ̆k chăl 12 trong 18 chih thoi âu: Bơngai pơma kư̆ kă noh nhen thoi đao gơ̆p 'bet. Mă lei bơngai pơma hơgei noh sư gô pơklaih ăn tơdrong jĭ bơngai noh. Noh tơpă mơ̆n nhen ŭnh, wă khan pơma, nơ̆r pơma 'bơ̆r bơ̆n kư̆m nhen thoi ŭnh. Wă khan mă bơ̆n wei 'lơ̆ng, chĕng 'lơ̆ng kư̆m gơh đei lơi yua ăn kơ bơ̆n pơma păng bơngai mơ̆ng, dah ưh kơ wei 'lơ̆ng, chĕng 'lơ̆ng nơ̆r pơma bơ̆n phŏ pơm kơ lơ tơdrong truh kơ bơngai nai, pơm bơngai nai ưh kơ hiôk, pơm bơngai nai ưh kơ lăp đon. Mă loi bơ̆n ưh kơ lăp đon kơ Kră Yang bơ̆n, Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yua kơ bơ̆n yua nơ̆r pơma bơ̆n ưh kơ 'lơ̆ng trŏ. Dah pơhrăm lăm pah sâu bơ̆n 'bôh 'Bok Tao Salômôn, sư bơngai mă pơyom 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei. Sư pơm kiơ̆ thoi nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơkă ăn 'bok Đawit. Mă lei pơtao Rôbôam, kon 'Bok Tao Salômôn noh, sư khan: Hơnglâu dĕng kon kư̆m tih hloh kơ kơdŭ 'bă. Jing noh sư pơma pơang tơluch teh đak sư pơchah pơchek. Jing noh bơ̆n 'bôh tơdrong pơma 'bơ̆r nơ̆r pơma kon bơngai bơ̆n kăl dêh, wă kơ nơ̆r pơma bơ̆n tơ'bôh ăn chăl arih bơ̆n 'lơ̆ng trŏ thoi Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă. Wă kơ nơ̆r pơma đei tơdrong pơhiôk tih băl, nơ̆r pơma noh đei tơdrong 'mêm mơnat tih băl, nơ̆r pơma noh kư̆m huay kơ roi 'bơm, 'bâu roi sa. Tơpă mơ̆n đei tơdrong kon Bahnar bơ̆n, bơ̆n pơma tơm gơ̆p phŏ ưh pơ̆n, mă lei mưh roi sa bơ̆n pơ̆n nuih dêh. Noh minh tơdrong ưh kăn lăp ưh kăn trŏ. Lei na wă Kră Yang Sư oei hơdai bơ̆n, bơ̆n wă kơ nơ̆r pơma bơ̆n gơh 'lơ̆ng trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Noh gơnang Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đĕch gơh dŏng gŭm bơ̆n. Tơpă mơ̆n bơ̆n gơh nơ̆r pơma bày tỏ quan điểm bơ̆n. Mă lei lu bơ̆n kư̆m đei đĭ jơhngơ̆m pơma pơư pơang năn Kră Yang 'Bok Kei-Dei ngăl. Na nơ̆r krao khan bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu: Ơ Kră Yang Yêsu, apinh Ih tơgŭm ăn kơ nơ̆r pơma kon. Wă kơ dôm nơ̆r 'bơ̆r pơma kon 'nâu hơkăt pŭn hiôk ăn kơ bơngai nai, tơiung bơngai nai, dŏng pơlung bơngai nai đơ̆ng 'bơ̆r pơma kon 'nâu. Wă kon hiôk hơdai hăm lu bơngai hiôk chơt pơma nơ̆r hiôk. Wă kơ kon kư̆m đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat kơ lu bơngai sơ'ngon, gơh pơlung sư, wă kơ sư gơh brŏk tơwih tơ Ih tơpă, ơ Kră Yang Yêsu. Tơpă mơ̆n wă kơ Ih lăp đon kơ kon, dôm nơ̆r pơma păng dôm tơdrong tơchĕng kon wă kơ Ih lăp đon. Amen. Na bơ̆n krao khan thoi noh, apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n gơh đei tơdrong nơ̆r pơma 'lơ̆ng trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon. Pinh Kră Yang tơgŭm ăn, tuh ăn pŭn hiôk lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n gơh pơih nơ̆r pơma bơ̆n, yua ăn kơ lơ bơngai gơh mơ̆ng bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch yua kơ nơ̆r 'bơ̆r pơma bơ̆n. Pinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng. Amen.